Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei la sơ̆ bol đei jat kơdih, lu bơ̆n gô 'măn lê̆ mŭk tơmam kơ jơhnơr đơ̆ng rŏng? Jên tơmam, tơdrong jang dah dôm tơdrong kĕ jei lu bơ̆n gơh đei, na kư̆m gô hiong đĭ kiơ̆ kơ jơ năr. Mă lei đei minh tơdrong tơpăt gô jing bơnă kơjăp khŏm khŏm kơ dôm jơhnơr ning mônh, dah lu bơ̆n băt tơnăp ră roi păng bơtho tơ'bôh kơ kon sâu bơ̆n. Noh jơ̆ jơhngơ̆m 'mêm yom kơ Kră Yang, Tơ'ngla đei dŏng păng pơklaih lu bơ̆n, ba lu bơ̆n mơ̆t hnam dơnŏ Sư. Năr 'nâu, năr mă 16 khei 10, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Maria Seicher, kơ̆l bai: Nơ̆r krao athei pơyơ̆r đĭ jơhngơ̆m. Na lu iĕm athei đĭ jơhngơ̆m klơm klak, đĭ đon tơchĕng, đĭ jơhngơ̆m pran 'mêm kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei iĕm. Lu iĕm athei chih răk lăm jơhngơ̆m lu nơ̆r mă inh đei bơtho lu iĕm năr 'nâu. Bơtho Khôi Juăt chăl 6 trong 5 truh trong 6. Đơ̆ng oei 'lơ̆p truh tơ 'lŏ, lu bơ̆n đei pơhrăm băt lơ tơdrong, đei tơdrong mơnah athei pơjuăt, thoi kơ chô̆ tơlei chơkhŏ dah pơhrăm iŏk tơdrong tơ'bôh pơyom. Mơnah lei đei pơhrăm iŏk jơ̆ hăm trong hmă đĕch, đơ̆ng kơmil arih đơ̆ng dôm lu bơngai jŭm dăr. Mă lei lăm đĭ đăng dôm lu tơdrong 'noh, bai pơhrăm gĭt kăl hloh oei jơ̆ bơtho kon hơ'lơ̆p băt 'mêm yom kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m, bơhngol păng jơhngơ̆m pran. Bơtho Khôi Juăt 6 jơ̆ minh lăm dôm kơ chăl Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei mă inh ling lang hơyă. Lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei inh, chăl 'nâu đei kơ̆l jơ̆ Nơ̆r krao pơyơ̆r đĭ jơhngơ̆m. 'Bơ̆t dâu, 'bok Môis kơnhăm khan tơdrong gĭt kăl hloh jơ̆ athei đĭ jơhngơ̆m 'mêm kơ Kră Yang păng wei răk dôm nơ̆r tơtă Sư ăn. Sư kư̆m krao kon pơlei Israel ưh kơ sĭ arih kiơ̆ dôm tơdrong tơtă 'noh đĕch, na kư̆m athei pơnam bơtho đơ̆ng kơ kon sâu kơdih. 'Nâu jơ̆ nơ̆r krao 'măn ăn kơ lơ jơhnơr, kư̆m đei tơ'blŏk gah tơdrong 'lơ̆ng tơpăt păng tơdrong pơyua ăn đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Đei pơkăm khan tơdrong tơpă đơ̆ng Sư kăl kơ đei ră roi păng ưh kơ la sơ̆ gơh hiơt. Duch ma inh đei oei tơ minh anih hnam ei. Lăm kơpal tơnăng 'măng hnam đei hơtol minh pôm kơthŭng iĕ krao 'noh Mezuzah. Tơ'ngla ăn oei jơ̆ bơngai Juđê, đei dan Mezuzah 'bơ̆t dŏh kiơ̆ kơ tơdrong juăt đơ̆ng lu sư. Tơ lăm Mezuzah tah dôm trong nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Bơtho Khôi Juăt chăl 6 trong 4 truh trong 9, păng chăl 11 trong 13 truh trong 21. Tơ lăm nơ̆r krao khan Shema, 'nâu jơ̆ nơ̆r krao khan tơdrong juăt tơ'blŏk kon pơlei Israel khan lăp đei minh 'Bok Kei-Dei tơpăt tơpă minh Sư đĕch, păng krao lu sư athei đĭ jơhngơ̆m 'mêm yom kơ Sư. Tơdrong juăt hơtol Mezuzah 'nâu pơtơm tu đơ̆ng nơ̆r bơtho lăm Bơtho Khôi Juăt chăl 6 trong 9: Ih athei chih răk nơ̆r âu tơ jrăng 'măng hnam ih păng tơ 'măng jang pơlei. Rŏ lăng, lu bơ̆n ưh kơ hơtol Mezuzah tơ kơpal tơnăng 'măng thoi bơngai Juđê. Mă lei, lu bơ̆n gơh chĕp răk nơ̆r Kră Yang lăm kơdih tơdrong arih bơ̆n. Noh kư̆m gơh jơ̆ hơtol minh nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hnam, 'blŏk răk lăm jơhngơ̆m, dah ăn nơ̆r Kră Yang hơdai lăm dôm tơdrong pơma dơnuh đơ̆ng lu bơ̆n rim năr. Dôm nơ̆r tơ'blŏk iĕ noh tơgŭm lu bơ̆n ling lang dan nơ̆r Kră Yang tơ tŏk bŏk chăl arih bơ̆n. Kư̆m hơdai bơtho kơ jơhnơr đơ̆ng rŏng kư̆m băt yak năm kiơ̆ Sư. Lăm jơ năm ngôi tơ pơlei tih, inh dơ̆ng ala jơ̆p 'long Oliver, kơpal kông Oliver, mơ̆ng kơtơ̆ng 'bok bơtho klah asong 'bai krao khan lăm Rôm chăl 11 trong 17. Đei dơ̆ng 'long đei chre tŭk đơ̆ng tơnơm 'long Oliver đơ̆ng 'bok Abraham, wă khan jơ̆ bơngai mơnah lăm kon pơlei Israel. Na lu bơ̆n jơ̆ kon pơlei tơmoi 'nguaih, trŏ kơ thoi dôm dơ̆ng 'long đơ̆ng 'long Oliver tơ bri brah, dang ei đei pơklep tơ lăm anih noh. Dang ei lu bơ̆n kư̆m gơh hơdai lăm tơdrong pŭn hiôk 'Bok Kei-Dei đei pơkă kơ 'bok Abraham păng kon sâu sư. Hơdai sơng iŏk tơdrong arih rơkah rơkai đơ̆ng tơm 'long Oliver gĭt kăl gah 'Bok Kei-Dei. Jơhngơ̆m inh tơpă đei hơtŭt 'bơm kơplah tơchĕng gah mŭk tơmam đon lui mơdrŏng mă lu bơ̆n đei sơng iŏk yua đơ̆ng 'Bok Krist. Yua kơ tơdrong lôch păng tơdrong arih đơ̆ng Sư, lu bơ̆n gơh hơdai lăm dôm tơdrong pŭn hiôk mă 'Bok Kei-Dei đei pơkă ăn kơ 'bok Abraham păng adĕch adrung sư. Tơdrong tơpă noh tơ'blŏk kơ inh khan 'nâu jơ̆ tơdrong mơnat ăn đĕch, kư̆m jơ̆ tơdrong bơ̆ jang. Lu bơ̆n đei krao ră roi đon lui 'nâu kơ jơhnơr đơ̆ng rŏng, thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei khan lăm Bơtho Khôi Juăt chăl 6. Păng hăm inh, tơdrong noh pơtơm hloi lăm hnam dơnŏ kơplah klo akăn nhi bơtho nơ̆r Kră Yang kơ 'bar 'nu kon drŏ-nglo nhi. Đơ̆ng rŏng kơ noh, tơ Jêrusalem, inh lăng 'bôh minh pôm tơkhiĕn hu đei chơ̆ 'long Oliver 'lơ̆ng dêh. Hăm inh, tơkhiĕn noh lei lăi thoi Mezuzah đơ̆ng kơdih inh. Minh tơdrong tơ'bôh tơ'blŏk 'bôh hloi khan inh gah hnam dơnŏ 'Bok Kei-Dei. Inh đei krao arih kơ Sư păng ră roi tơdrong tơpă đơ̆ng Sư. Rim wơ̆t 'bot tơkhiĕn, inh đei 'blŏk tơ Rôm chăl 11 trong 17. Tơdrong gĭt kăl hloh noh jơ̆ đơ̆ng kơplah kon drŏ-nglo inh kơnhăm kơ tơkhiĕn. Noh trŏ kơ jơ̆ jơ 'lơ̆ng rŏ ăn kơ inh bơtho tơ'bôh păng bơtho kơ kon lăm đon lui. Yua kơ ưh kơ đei tơdrong gơh gei ayơ gĭt kăl kơ hăm minh jơhngơ̆m băt 'mêm yom kơ Kră Yang păng tơnăp yak năm hăm Sư. Noh trŏ kơ jơ̆ hơnă kơjăp hloh, wă kơ dôm jơhnơr đơ̆ng rŏng lu bơ̆n gơh gơnang pơm pơjing đĭ chăl arih kơdih kơpal noh lăm tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng Kră Yang mă 'mêm mơnat. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon pơyơ̆r nơ̆r bơnê kơ Ih, yua kơ Ih đei ăn kơ kon gơh hơdai lăm hnam dơnŏ đon lui đơ̆ng lăm 'Bok Krist. Apinh tơgŭm kon ưh kơ lăp hŏk pơhrăm nơ̆r Ih kơ kơdih akâu kon đĕch, na kư̆m băt pơnam ră roi dơ̆ng kơ dôm jơhnơr đơ̆ng rŏng hăm kơdih kơmĭl arih đơ̆ng kon. Hơpơi kơ hnam dơnŏ kon ling lang pôk pơư Kră Yang tơ anih tŏk bŏk, wă kơ jơhnơr pơtrơp đơ̆ng kon kư̆m băt 'mêm mơnat păng yak năm hăm Ih đĭ jơhngơ̆m, đĭ bơhngol păng đĭ jơhngơ̆m pran kơdih. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, năr 'nâu buăl gô rơih iŏk trong ayơ wă 'blŏk răk tơdrong tơpă Kră Yang ăn lăm chăl arih kơdih? Krao apinh Kră Yang tơgŭm rim 'nu lu bơ̆n ling lang pơrơ̆ng pơhrăm iŏk 'mêm kơ Sư hăm đĭ jơhngơ̆m, bơhngol păng jơhngơ̆m pran, păng kư̆m ră roi dơ̆ng tơdrong tơpăt noh kơ jơhnơr đơ̆ng rŏng. Yua kơ ưh kơ đei mŭk tơmam ayơ gĭt kăl hloh jơ̆ minh jơhngơ̆m tôm mah pơyơ̆r kơ Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơh email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, Tơdrong Tơdă hơmĕng gơh tơ'bưh hăm buăl.